Ünu pa salan-e, hatüo Kahwang yasan yali taitüopu hatüo ngaoyange ngohlak jingnang. Hüyange numan phei yonge hatüowa hangke Kahwange temante yasan yali toi lingpu hatüo jange numan phei ngaoyange ngohlak she taowa hatüowa tainang. Hüyange numan yong ja yang ngohlak she nang. Same, ja ki mu. Taowa tia teman phei hatüo Kahwang kenpu jang hatüo yelakpe ngaonang. Hüyangpoi teman-e jaipu ne meng yahpoi yelakpe hatüo ka nyoi te teman-e lei yeme. Taowa Kahwang ngao ja hatüo ki inangki. Ephesian üpong ja üleng nga me. Ephesia üpong ja üleng nga me. Jesu Khrista kaiye iha ne menglak jingne, iye hanghi jingne mong tüoke kenpu me iye teman nying yangki. Iye teman kenpu me, iye teman te kenpu me, Jesu Khrista mongpu ke ngohlak jingne she teman te nyinge tamyangki. Khrista me yaha ja, hatüo moheman tampu hatüo jang ipu teman-e tüo ngenang. Tüo, kenpu jang. Yasan yali Kahwang kenpu jang hatüo te teman-e lei ine she ma. Wanyang te teman üken üken me ngaoyang phei ngao, ütam ja taowa teman phei ngao hunangki hatüo me. Kahtanyuha, te Kahwange kenpu. Teman-e moilan-e shingpu, kahtam yangha lai üpong ja te teman-e aope lei taiwante, i taiwante teman-e hatüo ka nyoi te aope leilak-e leiwante, hatüo me teman-e shing okpe shemelampi iye ling ngaipu jang teman-e hatüo shingnang. Shemelampi kahtok yengyin yinmoknyuha pehewang ling ngaipu jang hatüo ngenang. Hüyangpoi yoi hatüo nokpu ne yelingpu, teman hatüo shingnang. Nokpu ne yelingpu. Hüyangpoi nokpu ne she iye, i tüolan lili ling yahpu i mong te yuhupu. Kahwangpa i mong te yuhupu hatüo ka nyoi ngenang. Tüo jingne she iye, ipu me, teman-e teman lipu me. Teman lipu me kahta lingha, kahta lingha she teman lipu me she ngao wangpu ngenang. Üno, kahta lingyange, iye, ütpu nyoi hatüo nyoi mei me, iten pisa me, shangpu inang, pongpu inang, shemelampi, wangwoi phayang hatüo ngoh te yo. She, üno, nokpu ne mengtüoh. I li lingpu, kahtalante nokpu ne mengtüoh she hatüo ke ange tüohpu teman-e teka nyoi ngenang. I li lingpu kahta teman-e, tüo ne mengpu ne meng kema, teman-e, Kahwang-o, nang kih-e ngohne ok. Kahwange, ükih-e ngohne ok. I li lingpu. Hatüo yaphante leiwante hatüo ngenang. Hüyangpoi yoi, teman-e aope, kahtam yangha lai üpong lüm te aope i tak-e, i taiwante hatüo ka nyoi me, i kahta, ünu ompu jang ngenang. Hüyange hatüo ka nyoi me i, Kahwang phei yane taipu hatüo ka nyoi ngenang. I yasan yali meiye lingpu hatüo ka nyoi. Teman-e yasan yali mei lingyangki. Hüyangpoi ünu omyange, nyamme lopu hatüo ka nyoi teman-e tüo ka nyoi ngenang. Hüwante, Kahwange ünu yelakpe, teman yamme yepu. Teman ünu yelakpe i yamme yepu. Teman aope, kahtam yangha ne üpong lüm üleng tu te leiyape nange apu. Adam nange apu, she yamme yepu shaji. I yewün hupu, hüyange i hatüo yamme yepu hatüo ka nyoi ngenang. Nange apu. Hüyangpoi hatüo kahta nyampu jang. Nange ta shipu lingyangki, nange ta pao shipu paoyangki, sheyang i lopu i yame, yawüng jayange mu hatüo Adam hei Eva nyampu hatüo ka nyoi ngenang. Hüyangpoi Kahwang mongshih ngaipu-a imi jange taipu. Hatüo üjao nyoi, nang i ngohne yoklak she imi jange wünpu hatüo ka nyoi me ngenang teman-e. Lao ye hatüo ka nyoi me laknang. Yelakpe imi-e pu paipu hayimlan-o shaji, iman ümeng omtepu, ünu omtepu, ompu jingne she shaji yelakpe hatüo kih-e taiyange. Kain hei Abel i, hatüo kih-e, imi-o ije inao. Üwüng müktakpu, omyange shaji imi hatüo kih-e toi taipu teman-e. Jai ja, te üwüng müktakyange. Kain-e, inao, khakshupa, hatüo toipu jang teman ngenang. Hüwante, teman-e aope, kahtam yangha lai üpong lüm, peli üleng tu te leilak-e teman-e, leiwante hatüo me. Nang nao apu she ipu teman hatüo ngenang. Kahwange yampu, Kahwang shüpshe yelinpu, Kahwang kenpu yelinpu. Yonge yemeipu kahta ne jiyapoi, yonge yeshupu ne jiyapoi, Kahwang kenpu yelinpu hatüo kahtamyenghan muwangpu me, kahtanyuha pawe te iye yelinpu hatüo kenpu jeang teman-e ngenang. Hüyangpoi yelakpe i aope mei ngohlak-e, mei ngohkema üno ningpu Kahwang pen. Kahtanyuha hatüo kih-e pene tai, pene taipu ngenang. Yengyong mole me, Noah hipak me, Noah me, shaji kahtoknyu-a üno poipu ne minpu ya she poi shipu. Shaji Noah noksa yangpu, tüome jonge jalon taipu, üno yelakpa hatüopu iman-o pene, üno yelakpa taipu ngenang. Hüyange tüome jong taiyange iman-e, teman-e aope kahtamyenghan lai üpong pen me ja leiyake leiwante hatüo me, ja mepu tu ngoi iwante Babel Tower lingpu jeang ngenangpu. Hatüowa iman-e ngao ja me ngao, shemelampi hatüo kih ngaoyange iman-e Kahwang phei tokteipu ne she wangdang ngoiye iman-e hatüo tower ling ülak jeang, hatüo nokwi onglak jeang ipu teman hatüo ka nyoi teman-e tüo ngenang. Kahwang phei weipu, Kahwang phei iman-e weipu jeang hatüo ka nyoi ngenang.